يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. Кетген дерсибизде Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юсюнде болгъан сыфатларындан айта келип, Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам тюкюрюп сау этгени, неда Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа салламны силегейи бла сау болгъанлары зат, аланы юсюнден хапар айтхан эдик, Аллах айтса. Бюгюн дерсибизде Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа салламны тазалыгъыны юсюнден. Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам тазалыкъгъа бир да бек эс бёлгенди, ол хадислерин дерсигизде барыгъыз да биле болурсуз. «Ат-тухуру шатруль иман» дегенди. Тухур, тазалыкъ, иманны джартысы деген. Сёз ючюн, джартысы, иманны джартысын алды, тазалыкъ. Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам тазалыкъгъа бек эс бёлдюрген. Нек десенг, таза болмаса, адам ичинден да, тышындан да таза болмаса, Аллах Таалагъа джууукълашыргъа мадары болмагъанын айтхан эди. Башха хадисинде айтады, не сагъыш дейди адамла, аш хасала агъы бар, юслери да кир, чачлары да букъу дейди. Ашагъан затлары да харам, кийген затлары да харам, джатхан джерлери да харам дейди. Сора къолларын кёлтюрюп, «Я Аллах Таала, меннге аны бер, я Аллах, меннге муну бер» деген сагъатда, Аллах къайдан къабыл этерикди аланы дуаларын дейди Аллаху Тааланы келечиси. Ол себепден тазалыкъгъа Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам уллу эс бёлдюрген экен. كان صلى الله عليه وسلم أنظف خلق الله تعالى بدنا وثوبا وبيتا ومجلسا. Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам дейди, дунияда эм таза адам, саны бла да, кийими бла да, юйю бла да, олтургъан джери да. Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам эм таза адам болгъан дейди. Андан таза адам дунияда болмагъан. فلقد كان بدنه الشريف نظيفا وضيئا. Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа салламны саны таза эди дейди, хар заманда да. Таза эм да нюрлю эди. كما تقدم في حديث هند بن أبي هالة, Хинд ибн Аби Халаны хадисинде келгенлей, أنور المتجرد. Нюр эди дейди, ёретинде дейди Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам. Нюр эди дейди, таза эди дейди, ёретинде. وذلك أن أعضاء المتجرد عن الشعر والثوب هي في غاية الحسن ونصاعة اللون، وفي هذا دليل نظافته، وكما ورد في الحديث، كأن عنقه جيد دمية في صفاء الفضة. Юсюнде кёрюннген джерде, кёрюнмеген джерде, дейди, Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам къалайын да таза тута эди, дейди. Бир къауум хадисде айтылгъанлай, Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам сыфатланнган сагъатда, كأن عنقه جيد دمية في صفاء الفضة. Сёз ючюн, бойну, дейди, таза эди, дейди, немеча, кюмюш тазаланса, къалай таза болса, алай. Аны магъанасы, тазалыкъда бойнунда затда терлеген, мерлеген, неда джагъасында джукъ джагъылгъан, аллай заты болуп киши кёрмеген, дейди, Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа салламны. Муслиманны шартларындан да бириси олду, таза болмакъ, сёз ючюн. Бир къауум адамла, энди рызкъыны хар адамгъа да Аллах Таала бирча бермейди. Сёз ючюн, кимине кёп береди, кимине аз береди. Адамланы ичинде къарыусуз, джарлы джашагъан да кёпдю. Но къарыусуз, джарлы джашагъан, это не значит, что адам кирли джашаргъа керекди. Олду. Адам не къарыусуз джашаса да, кесин таза тутаргъа мадары барды, Аллах айтса. Сёз ючюн, аллай заманла болгъанла, халифледе юй бийчеси бла кеси бир кийим кийгенле, бир халатны кийгенле. Эри эшикге чыгъарыкъ болса, юй бийчеси юйде сакълагъанда, юй бийчеси чыгъарыкъ болса, эри юйде сакълап, алай болгъан. Алай болгъанлыкъгъа, юсюнде тазалыкъларына адам айтып айтмазча, кеслерин таза тутханла. Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа салламны юсюнден روى الترمذي, Тирмизиде келеди хадис, عن أبي طفيل أنه قال, Абу Туфейл айтады, дейди, رضي الله عنه, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبيض مليحا مقصدا، أي متوسطا بين الطول والقصر. Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам акъ эди, дейди, бети. Акъ эди, дейди, مليحا, ариу эди, дейди, مقصدا, орта эди, дейди, орта сюекли. Акъ дегени, бу арабланы ичинде хапар айтылгъан зат болгъанды. Сёз ючюн, ол сагъатда европейцени акъ дегенлери бир тюрлюдю, араблада акъ деген башха тюрлюдю, джамагъат. Сёз ючюн, Суданда акъ деген да, ол да башха тюрлюдю. Суданда акъ деген башха тюрлю. Мен бу окъугъан джашла бар эдиле, суданла, сёз ючюн. Бири бек къара эди, бири джарыкъ эди. Ол къара ол джарыкъгъа акъ дейди, сёз ючюн. А ол джарыкъ, мен, бизни къатыбызда ол къарагъа кёрюнеди. Сора Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам юсюнден акъ деб айтылгъан сагъатда къуру этини, терисини цветине айтылмайды. Акъ деген сагъатында бетинден чыкъгъан нюрге айтылынады Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны. Пайгъамбар алейхиссалам хадисинде дейди, пайгъамбарла барысы да смуглый болгъанла дейди. Пайгъамбарла барысы да смуглыйле болгъан. Айтыргъа, чыммакъла болмагъанла. Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны юсюне сыфатланнган сагъатда акъ эди дейди, смуглотасы бар эди, сора къызыл немеси бар. Ол къан, бетинде ол живость кёрюннген эди дейди, живой болгъан, былай огъурлу бети болгъанын хапарын айтады. وروى الترمذي عن ابن أبي جحيفة عن أبيه قال, Тирмизиде келеди дейди, Аби Джухайфадан айтылынады хадис, атасындан айтылгъан эди дейди. Айтады, رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, бир кере Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны кёргенем дейди. وعليه حلة حمراء. Юсюнде дейди, кийим, къызыл кийими бар эди дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. كأني أنظر إلى بريق ساقيه. Къарагъан сагъатымда, дейди, юсюнде къызыл кийим бар эди, дейди. Как будто бы, дейди, аны аякъларында, ашыкъларында, джалан аякъ болгъан сагъатында, ашыкъларында, барикъ деген сагъатда былай джылтырагъаннга айтылады. Баркъ деб шыблагъа айтылады арабча. Не ючюн айтадыла шыблагъа баркъ деб? Джылтыратханы ючюн. Къарангыда тура туруб, былай джылтыратхан эсе, ол баракъа дейди. Баракъа дегени былай внезапно джарыкъ ургъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да бир кере къызыл кийим кийди, дейди, юсюне. Сора ашыкъларын кёрелле, ашыкълары джылтыраб тура эди, дейди. Сёз ючюн. Ну, тазалыкъдан да ашыкълары ол къызыл кийим бла немесине къарагъанда, сочетаниясы бир-бирлерине келишиб тура эди деб алайды. وذلك لأن ثوبه كان إلى أنصاف ساقيه تحت الركبة، وإن طيب عرقه وعرقه لهو أكبر دليل على نظافة جسمه. Кийими, дейди, абаны кийсе, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ашыкъларына джетдире, алай кийеди, дейди. Ашыкъларына джетдире, алай кийеди, дейди. Сора алай болгъанлыкъгъа, узун кийим болгъанлыкъгъа, аны аягъыны тазалыгъы кёрюнюб тура эди, дейди. Кийимни узунлугъу джабмай эди, дейди, аны аягъыны тазалыгъын, дейди. وفي الصحيحين عن أنس رضي الله عنه قال, эки сахихде да, сахихейн десе не дейди? Бухари бла Муслимге айтылады. Шайхайни десе да, экисине айтылады. Сахихейни десе да, шайхайни десе да, Бухари бла Муслимге айтылады. ما مسست حريرا ولا ديباجا ألين من كف النبي صلى الله عليه وسلم، ولا شممت ريحا قط أو عرفا، وفي رواية أو عرقا أطيب من ريح أو عرق، عرف النبي صلى الله عليه وسلم. Анасдан келеди хадис, Анас Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны джумушчусу. Не бир парчагъа, не дарийге къолум тиймегенди, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къолу андан эсе джумушакъ болмай. Кетген дерсде сёлешген эдик муну юсюнден да, Аллах айтса. Бир джерде айтады, къолун къысса, къаты къолу бар эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Бир джерде джумушакъ къолу бар эди, дейди. Джумушакъ деб этине айтылмайды, немесине, терисине айтылады, Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Териси, ариу териси бар эди. ولا شممت عرقا, ариу ийис ёмюрюмде ийискенмегенме Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юсюнден келген ийисден башха, дейди. وعن أبي قرصافة, Абу Къирсафадан келеди, дейди, хадис. لما بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وأمي وخالتي, бир кере, дейди, анам да, мен да, анамы эгечи да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа келиб динни алгъан сагъатыбызда, дейди, من عنده منصرفين. Сора сёз беребиз, дейди, ант этебиз динде турургъа, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа. Сора андан къайтыб келе тургъанлай, قال لي أمي وخالتي. Анам да, ана эгечи да меннге былай айтдыла, дейди. يا ابني، ما رأينا مثل هذا الرجل، ولا أحسن منه وجها، ولا أنقى ثوبا. Эй, джашым, дейди. Быллай адам мен кёрмегенме, деб айталла, дейди. Экиси, ол эки тиширыу. Быллай адам биз кёрмегенбиз, дейди. ولا أحسن منه وجها. Андан ариу бет адам болгъан бет кёрмегенбиз, дейди. ولا أنقى منه ثوبا. Андан ариу кийими болгъан кёрмегенбиз, дейди. ولا ألين كلاما. Андан джумушакъ сёзлю биз эшитмегенбиз, дейди. Джашауда. ورأينا كأن النور يخرج من فيه. Къарадыб, сёлешген сагъатында ауузундан нюр чыгъыб келгенчалай бола эди, дейди. Нюр дегени адамны джюрегине джарагъанды айтхан сёзлери, сёз ючюн. Сен къара, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам къалай сыфатлайды. Бу сюннетди да. Сюннет, биз сунна десек, неге ангылайбыз сагъатда? Сунна да десе, башына араб джаулукъну къысыб, юсюне да бир араб кийимни кийиб, сора сакъалыбызны да ийиб, игиди сакъалгъа, мен джугъум, Аллах сакъласын. Сакъал ийген игиди. Анга мен никогда критиковать этмейме ол затны. Но орнундан ары ётдюрюб ийселе, ол терс болады. Сакъал ийген, Субханаллах деб сёлешген, къайдан бир араб чепкенни кийиб, неда башына бир араб джаулукъну къысыб. Алай айтхан сунна деб анга айтабыз биз. Неужели сунна олду? Сунна деб ма буду. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сёз дейди. Ма, не дейди? Андан ариу бети болгъан кёрмеген эдик. Абдезни сууу бетигизни нюрлендирген эди, дейди Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Абдез алыучу болугъуз, абдезни сууу бетигизге нюрдю, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Адам абдез алыучу болса, адамны бетине нюр береди абдез. ولا أنقى ثوبا. Андан таза кийими болгъан адам кёрмеген эди, дейди. Сёз ючюн, андан таза кийими болгъан адам кёрмеген эди, дейди. ولا ألين كلاما. Андан джумушакъ сёзлю адам биз кёрмеген эдик, дейди. Последний хутбалада болуб, джумушакъ сёлешген имам кёргенигиз болгъанмы? Имамлагъа джукъ айтырым келмейди, Аллах сакъласын. Просто айтханма, для сравнения сёлешген. Джумушакъ сёлешген. Сёлешсек, былай бир къазауатха баргъанча сёлешебиз. Былай бир затдан, бир уллу къыйынлыкъдан тыя тургъанча да, адамланы алай сёлешебиз. Просто ол зат мода болуб къалгъан бизге сёлешген сагъатда. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сёлешгенди алайда. Адамланы ичинде ушакъ этген сагъатда джумушакъ болгъан, дейди, сёзю. Саллаллаху алейхи ва саллам. Аллахны саламы анга болсун. ورأينا كأن النور يخرج من فيه. Как будто, дейди, ауузундан нюр чыкъгъанчалай бола эди. Значит, айтхан сёзлери джюреклерине кириб бара эди, саллаллаху алейхи ва саллам. Сёз ючюн, насыблары да болгъанды. Сёз ючюн, былай да ма, былай хадисни окъугъан сагъатда Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны кёрген эдик десе, сёз ючюн, Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны кёрген эдик деб, сора сыфатлагъан этелле. Сора сыфатлагъан этелле. Салам анга болсун. Барыбызгъа Аллах насыб этсин, къыямат кюн Пайгъамбарыбызны алейхиссалату уассаламны кёрген да этиб, аны байрагъыны тюбюнде тюшер насыбны Аллах барыбызгъа да берсин. Джаннетде да кесини къатында турур насыбны, Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам къатында турур насыбны Аллах берсин барыбызгъа да. فهو صلى الله عليه وسلم أنظف خلق الله بدنا وأنقاهم ثوبا. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, дейди, эм ариу эди, дейди, кийими бла, эм таза эди, дейди, саны бла, дейди. وكان صلى الله عليه وسلم يستاك حين خروجه ودخوله منزله. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам юйюнден чыгъарыны аллы бла мисуак бла тишлерин тазалай эди, дейди. Мисуак бла тишлерин тазалагъан эте эди, дейди. Юйюне кирген сагъатында да, дейди, кирирни аллы бла тишлерин тазалагъан эте эди, дейди. Бу да сюннетденди. Биреулен юйюнден чыгъарыны аллы бла тишлерин тазалаб кетген. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам мисуакха бир да бек эс бёлген. Аллах саламы анга болсун. «لولا أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة», дейди да. Мен, дейди, умметиме нагрузка боллукъду деб англамасам, дейди, былай ауурлукъ салама деб билмесем, дейди, буйрукъ берлик эдим, дейди, мисуакны хар намазны аллында тишлерин тазаларгъа деген. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам джан бере тебрегенде мисуакны излеген. Джан бере тебрегенде, Айшагъа айтыб, мисуакны бер дегенде, сора къатыракъ болгъанда, къарыуу джетмезлигин ангылаб, ол къатыракъ немени чайнаргъа. Айша чайнаб, джумушакъ этиб берген сагъатда тишлерин, дейди, былай неме этиб, алай гузаба-гузаба тишлерин ариулагъанды, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора ол себебден Пайгъамбар алейхиссалату уассалам хадиси да барды. Адамны ауузундан аман ийис келсе, сёз ючюн, мёлекле къачхан этелле, дейди, ол адамдан. Сёз ючюн, адамдан аман ийис келсе, мёлекле къачхан этелле, дейди. Сора ислам динде хар затны ортасыды, джамагъат. Сёз ючюн, затны этмей къояргъа джарамайды, ётдюрюб иерге да джарамайды. Мисуакны сагъатда молодёжь да мода, ауузуна тутуб чайнаб алгъанла, эм, сёз ючюн. Хар заманда къарасанг, ауузунда ол мисуакды. Медиклени, муслиман медиклени доказать этгенлери, бюгюнлюкде мисуакны кёб эммек, дейди, сёз, кёзлеринге заранды, дейди ол. Мисуакны эмиб тургъан кёзлеринге заранды, дейди. Айтыргъа, кёзлеринге къарыусуз, дейди. Кёзюгюз динни бу ашхылыгъы, ортасын тутханы. Ортасында тутсанг, не аман ариу. Сёз ючюн, эрикни джангы джашил заманда ашаргъамы сюериксе, пишген заманда ашаргъамы сюериксе, огъесе чириген заманда ашаргъамы сюериксе? Сора, пишген заманчыгъында да, сёз ючюн, эм бек сюйгени пишген заманда. Хар затында ортасы алайды. Мисуакны Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханча, юйден чыгъарынгы аллы бла бир, юйге кириринги аллы бла бир, хар намазны аллында бир кесек, хар намазны аллында бир кере этди, Аллах айтса, мисуак бла пользоваться этгеннге, Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сюннети бла пользоваться этгеннге саналгъан эди ол адам. Сора айтады, أمره بالنظافة. Энди айтады, Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны буйругъу, дейди, тазалыкъгъа буйрукъ берген. Кеси таза болгъан бла къалмайын, буйрукъ береди, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам муслиманлагъа. Айтады: «أولا بيان أن من مبادئ الإسلام النظافة». Эм биринчиси, исламны основаларында, исламгъа кирген адамгъа тазалыкъ керек болгъанын айтхан эди. Айтады: «روى الترمذي». Тирмизиден келеди, дейди. «عن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال». Саад айтады, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан эди, дейди: «إن الله تعالى طيب». Аллах Таала ашхыды, дейди, «يحب الطيب». Ашхылыкъны сюеди. Таййиба деген ашхылыкъгъа да айтылынады, тазалыкъгъа да айтылынады. «نظيف», Аллах Таала тазады, дейди, «يحب النظافة». Назиф дегени, къарагъыз, Аллах Таала кесине сайлагъан сыфат бла бизге айтхан сыфатлары бирча айтылынса да, башха магъанасы башха болады. Назифун деб Аллахха айтылгъан сагъатда джетишмеген немелеге, джетишмеген затладан узакъды, дейди, тазады, дейди Аллах Таала. Айтыргъа, несовершенный затладан тазады, дейди. «ويحب النظافة» дей эсе, Аллах Таала сюеди тазалыкъны дей эсе, сизни таза болурузну. Кийимигиз, саныгъыз, эм да джюрегигиз таза болурун излейди, дейди. Ол магъананы айтады. «كريم», чомартды, дейди Аллах Таала. Чомарт деб неге айталла? Щедрый. Алай да, «يحب الكرم», щедростьну сюеди, дейди Аллах Таала. Щедрый болурун сюеди адамны. «جواد», карим дегени бир кере щедрый болгъан айтылынады да, сёз ючюн. Джауад дегени постоянно адамлагъа болушдургъан айтылынады. Карам дегени халисинде да щедрость. Джауад постоянно болушдургъан айтылынады. Сёз ючюн, постоянно адамлагъа болушдургъан. Аллаху Таала «جواد يحب الجود». Аллаху Таала хаман да болушдуруучуду, дейди. Сизни да хаман болушдуругъузну излейди, дейди. Бир-биригизге. «فنظفوا أفنيتكم ولا تشبهوا باليهود». Сенчаларыгъызны, сенча, коридорла не дейле, къарачайча? Сенча, сенча дейле да? Коридорларыгъызны таза тутугъуз, дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Коридорларыгъызны, не айтхан Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, коридорларыгъызны таза тутугъуз? Мусорну къыйырчыкълардан. Коридорларыгъызны таза тутугъуз, «ولا تشبهوا باليهود». Чуутлагъа ушамагъыз, дейди. Чуутла. Саллаллаху алейхи ва саллам. Чуутла да кирни джыйыб, джыйыб, джыйыб келиб коридорда къоюб кетелле. Сёз ючюн. Чуутла. Не? Юйню тазалай эсегиз, дейди, полностью юйню, кирни юйден чыгъарыргъа керекди. Ол бир магъанасы. Экинчиси, юйге кирген сагъатынгда тазаланыб кирирге керекди. Юйге кирген сагъатында адам уже тазаланыб кирирге керек. Сагъатда чурукълар бла кириб кетиб, юйде джюрюб айланады. Ол да эки тюрлю. Чурукъда не зат бла басыб айланнганын кесинг билмейсе. Аны наджасаты къалгъан сагъатында алайгъа наджасат болгъан джерге мёлек келмейди. Мёлек келмеген джерге ким келеди? Шайтан. Шайтан келеди. Ол себебден Аллах Тагъала кеси узакъ этсин шайтанны джолларындан бизни юйлерибизге. Ва ан Сулейман ибн Сурат, анна Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам къала, Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады дейди хадисинде, Сулейман ибн Сурат, «Истаку ва таназзафу ва аутиру, фа инна Аллаха азза ва джалла витрун юхиббул витра». Мисуак этигиз, мисуак, тишлеригизни тазалагъыз дейди. «Ва таназзафу», кесигизни да тазалагъыз дейди. Нечётный болсун дейди этген затыгъыз. Аллах Тагъала нечётныйды, нечётностьну сюеди дейди. Значит, мисуакны тазалагъан затда къалай этсе, бир, эки, юч. Андан сора болду. Ансы болгъанынга. Не, тура бу. Намаздан алда сюйген сагъатда бир, эки, юч. Юйде тазаланыб чыгъаргъа ол сёз да джокъду. Амма намаздан алда сюйген сагъатда намазгъа кирген алда, немесин, мисуагын алды, бир, эки, юч. Айрылады да къойду. Къуршунуна салды. Абдез алгъан сагъатда къолун бир кере джууйса, юч кере сюннетди да. Бетин бир кере джуугъан фарыз, юч кере сюннет. Ючюшер, ючюшер этигиз дейди. Витр этигиз. Аллах Тагъала витрди, нечётныйды, бирди. Да, витр. Нечётностьну сюеди дейди Аллах Тагъала. وروى الخطيب وغيره عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва салламдан, Аишадан келеди дейди хадис. إن الإسلام نظيف فتنظفوا، فإنه لا يدخل الجنة إلا نظيف. Ислам дейди, тазалыкъды дейди. Тазаланыгъыз, таза болмагъан джаннетге кирмейди дейди. Ислам дейди, тазалыкъды дейди. Таза болугъуз, таза болмагъан джаннетге кирмейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Ахырында энтда бир хадисни айтсакъ, ва ан Аби Хурайра радияллаху анху марфуан, Абу Хурайрадан келеди дейди хадис марфу халында, «Таназзафу би кулли ма статаътум». Къолугъуздан келген зат бла тазаланыгъыз деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Кёзюгюз... Не джарлы адам болса да, джукъ джетмей къалса да, къолундан келлик тазаланыргъа. فتنظفوا بكل ما استطعتم، فإن الله تعالى بنى الإسلام على النظافة، ولن يدخل الجنة إلا كل نظيف. Къолугъуздан келген зат бла тазаланыгъыз, дейди. Ислам, дейди, тазалыкъда юсю чыкъгъанды, дейди. Тазалыкъда ишленнгенди, дейди. Ислам джаннетге кирир тюлдю таза болмагъан, дейди. Эсигизде эсе, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадиси бар эди да, къабырлада ётюп бара тургъанлай, тюени юсюнде. Тюе юркюп бир джанына кетип, Файгъамбар алейхиссалату уассалам джыгъылып, раздан къала. Сора тюшеди, дейди, не дейди? إنهما ليتعذبان وما يتعذبان إلا في كبير ويتعذبان في كبير, дейди. Экиси да азаплана турады, дейди. Эки къабыр ахлу. Но уллу затны юсюнде азапланмайдыла, дейди. Уллу зат тюлдю азапланнган себебле десе, сора Джибрил алейхиссалату уассалам келип, бунга айтхан эди. Этген затлары уллуду, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, а, уллуду, дейди, этген затлары. أما أحدهما, экисини бири, дейди, сёз джюрютюучю эди, дейди, адамлагъа. Биринден сёзню эшитди, алды. Эшитдингми сора, аны алай айтды, алай айтды, былай айтды, былай айтды. Сора мындан сёзню алды, барды да, ол да алай айтды, сеннге бу да былай айтды, былай айтды, былай айтды. Айтыргъа, паразит, сёз ючюн. Адамланы арасында немени джюрютюп айланады? Къайгъы. Джаулукъну, къайгъылыкъны, ана кёре. Сора Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтады, لا يدخل الجنة نمام. Джаннетге кирир тюлдю, дейди, наммам, сёз джюрютген. Башхасы да бизге урок этип айтады да, من نم لك نم عليك. Сеннге сёз джюрютген, сенден да сёз джюрютюр деген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Бири, дейди, сёз джюрютюучю эди, дейди. Ол бириси, дейди, тазаланмай, дейди. Эшикге чыкъгъан сагъатында ол тазалана эди. Амма ол чачырагъан затлары юсюне чачырагъанда эс бёлмегенлей, алай чыгъа эди эшикге. Деп алай айтады, дейди. Тазаланмагъанны кимге тенг этеди? Сёз джюрютген. Сёз джюрютген адам. Кёрдюнгюз? Бу сёз джюрютюп, къайгъы салып айланнган. Бу абдез алгъан сагъатда, эшикге чыкъгъан сагъатда, юсюне чачырагъан затха эс бёлмеген. Аны ючюн азап буйрукъ болады, дейди, ол адамгъа. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, буйрукъ береди да, чий агъачны алып келелле, эки сындырып, дейди, экисин да къабырларына къояды. Сора не дейди? Была кепгинчи азапларына бир дженгиллик болур буланы деп алай айтады. Ол себепден, таза, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, сёз ючюн, джолгъа чыкъгъан сагъатда эшикге чыкъгъан адам суу тапмаса, таш бла тазалансын деген. Суу тапмаса, таш бла тазаланыргъа болады, сёз ючюн. Ол себепден тазалыкъгъа хар заманда да джол ачыкъды. Биз тазалыкъны, саныбызны тазалагъанча, эм неме зат, эм керекли зат, джюрекге тазалыкъ излерге керекбиз. Амма джюрекге тазалыкъны джолундан да бири сан тазалыкъ болургъа керекди. Санынг таза болмагъанлай, джюрегинге тазалыкъгъа джол излеген возможный тюлдю. Былайда тохтайыкъ, Аллах айтса. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.